कायो पीरिया रे भाईजी, मशीन वारन कोनी, झट काढ़े। कई वई गयो, 1 घंटो खाण वई गयो मशीन बंद वया ने। आई आपणे दाणक्या खोटी, वैरा भेरा करवा वारा। अरे हाँ वो पीरिया री बाई, कई करो, नसीब तो आपणा स खोटा ने। पेला जो तो मशीन नी आई री थी, मशीन मली तो या मली तो अशी मली के नट बोल्ट ढीला वई गया। कई मिस्टेक कई वई इमे? अरे कणकाई वणी साना रा बोल्ट ढीला वई गया तो के कांटलू ज्यादा लई री। मैं कीधो अब कांटलू ज्यादा लई री, अणी चक्कर में आपणे झट तो उतावर करी नी सका। अने ती बोल्ट काटा करी ने जो करो, ये ज्यादा कांटलू आवत फेर वणा ने ग्रीटिंग कराओ, कुण दफा करे। के री है, के री है या मशीन? अरे वणी बद्री री है यार। पटेल बा, थोड़ी उतावर करो यार, माने लखमण जाणू यार, अने कोनी बद्रीदान झट करे यार, माने भेरा करीन दूसरी जगह जाणू यार। अरे हारे ना तू यार, वणी बद्री रे कणकई यार, वो कणक्या गयो। अरे बुलाव यार विने झट, सही साट करे के यार, मशीन साली रे ते विने न्या रेणू सहीजे के। न्या जे वो कही रो तो यार ने। अरे न्याज वेगा, बेटू वेगा के आड़े बीड़िया पीतू वेगा आड़े बईन। ठीक है ने, बीड़िया वारा तो बुलाजो ज मती मशीन वारा। आड़े बईन बीड़िया फूक्या करे न्या ही, भले मशीन रे कई भी बगड़ी जावे। बुलाओ, क्या है, विने फोन करो। अरे फोन कई, वेर कन फोन ही कोनी। फोन वारो, मशीन वारो वईन फोन कोनी वेर कन? अरे, एक तो वेंडू है, ट्रैक्टर उतावर ती लाई रू तू तो कणक्या वाटे पड़ी गयू, टायर निस्से आई गयू, भांगिन दो वई गयू। कई ट्रैक्टर? ट्रैक्टर नी हो वेंडी, यो मोबाइल। अच्छा, मोबाइल। अरे, तो क्या हाको पाड़ दो, वे तो आई जावे। अरे यार, या काम रुकी रू आपणे वहाँ, फेर वहाँ आपणे भुआजी रे वहाँ प्रीतिभोज में भी जाणू ने। अरे हाँ, वो वहाँ जाणू भी जरूरी है, रिश्तेदारी बहुत गहरी है, नी तो आई दूसरी जगह वे तो धक तू, पर वहाँ भुआजी रे वहाँ हग्गा भुआजी मारे कारण। लो, लो, पीरिया रे भाईजी, बुलावणा बद्रीदा ने। हाँ यार, मु बुलाऊं, रुक। बद्री, ए बद्री, बद्री। हाँ पटेल बा। अरे यहाँ आजो, आई राबा ढेरारी। हो आई रो। हाँ पटेल बा, कई वयू? अरे कई कई वयू यार बद्रीदा, कतरी देर वई गी, मशीन काम चाल री है। माने यार प्रीतिभोज में जाणू मार बुआजी रे वहाँ है। झट लिकरी जागा, झट चल जावांगा मैं। अरे भाभी, वो लपड़ो पड़ी गयो, आई थाने वाट अतरी खराब है के मशीन में अतरा ढसींगा लाग्या के बोल्ट टूटी ने हेटे पड़ी गयो। अबे वो शांतिलाल गयो है जावरे लेवान, बस आतो ज वेगा के तो भूतेड़ा हुदी आई गयो वेगा। अरे यार, थाणन मालम है के आपणे रोज रू काम है, थाणन हमटा राखणा चाहिए सामान, दो तीन जोड़ राखणा चाहिए, सिंतरान राखो थे, जो राखणा चाहिए एक बोल्ट। अरे यार, मणे ये काम अटकी रू यार। हाँ यार, अने नाथू रे जाणू हाँ, भेरा करवान दूसरी जगह। अरे हाँ यार, मालम पर कई करू यार। अरे, आपणा ने मालम है के आपणी आई वाट पे जाई रहा हाँ, ने ढसींगा ज्यादा लागे, तो खो जावे, तो हमटा राखणा चाहिए के धीरे चलावणू चाहिए ट्रैक्टर। हाँ यार, एक तो थे आया ही घणा देर ने, दो तीन जगह काढ़े आया रे बाद आया थे अवेर रे, के बात वई री कई आ रही है। अरे भाभी, गलती वई गई हो। आई रो है वो भूतेड़े लईने, डीजल भी लई आवेगा। आई पे डीजल भी सहीजे। अरे, वो तो सब सहीजे, पर यार, यो म्हाने काम अटकी रू के यार, म्हाने वहाँ प्रीतिभोज में जाणू ने यार, थाने असु काम आवे थे तो, मतलब, थाणू काम थाणू काम वे ने, म्हाणू काम म्हाणू काम नी वे नी। अरे हाँ, ठीक है यार, पटेल बा, गलती वई गई यार। अरे लो, फोन कर दिन पूछो यार, कतरीक देर में आई रहा यार। अरे बस हाँ, मु पूछू, मु पूछू, आप चाय लई आवो, अतरे मु पूछू। कायो, सा भी पाणी पड़ेगा क्या अणन? हाँ, वो एक दफे पाणी पड़ेगा, जा उकारिया। जा तू उकारी ना, फेर अतरे में वाता करा। अतरे आतो जेगा वो शांतिलाल लईन। थाने हनी का ढंग कोनी बात करवा रा। एक 5-50 रुपया वत्ता देता न सा अनारी राखता। अबे वहाँ दूध मंगाड़नू पड़ेगा घर ती, ने जप्पा पांती करी मारे। अरे बाबा, उकार ले, नी घसी जागा तू। हाँ, मु तो नी घसू, कोई कतरे ही काम कर रखे मैं तो। ले रे बद्री, थारे चक्कर में मने हुणनू पड़ रू। अरे कई करू यो पटेल बा, अणी बोल्ट रे कणकई यो करियो नी तो कई दाणकिया धीरे नी करे यार काम, तो दाणकिया ने कही दो। अरे हर जगह योज धरो, दाणकिया लक्कण ती काम ही नी करे। अच्छा पटेल बा, मु थाने एक बात पूछूं, कई औसत आगा इनके रावा री? रावा री देख, आपणे तो मन तो कई लागे है, ज्यादा नी लिकरेगा, पर आपणा थाने कही दूं मु, कोई पूछे नी चौराया पे, तो कही दे के हाँ, 4-5 कुंटल लिकरिया है वीघा रे, है नी? 2-3 कुंटल रू मत कीजे, ठीक है नी? 4-5 रू कीजे, है नी? हाँ, हाँ, कही दूंगा, मु 4-5 रू स कहूंगा, कि मने मालूम यार। कारे कतरा पैसा लेगा, कई घंटो साल रो है काढ़वा रा? 1400 रुपया साल रो है पटेल बा यार। कई बात कर रो, कारे 1400 रुपया तो घणा वई जावे नी। अरे यार पटेल बा, देखो, मैं थान ती कदी हमटा पैसा लीधा कई, लीधा कई? अरे डीजल रा भाव अतरा है यार पटेल बा, कई करू यार, मु ई। अरे पर फेर भी 1400 घणा वे, 1200 दूंगा मूं, हाँ। अरे पटेल बा, 1200 में तो नी पूरवे यार। 1200 में कई वे यार, डीजल मूंगू पड़ू ने। थाने जा वई जा 2 घंटा मन काढ़वा में ने, 2 घंटा में कतरू तेल खावेगा यार। अरे यार, मूं कई जाणू, मूं 1200 दूंगा, हर बार थार कने स कढ़ाऊ मूं, 1200 दे दूंगा। वाह, चलो 1200 दीजो, पर थे भी हुण लो, या बात किने मत कीजो कि म्हारे 1200 में काढ़िया। थे म्हारे पेट पे लात मत मारजो, नी? हाँ, हाँ, नी कहूँगा, किने नी कहूँगा कि म्हारे 1200 में काढ़िया, बस। वाह, ठीक है।